ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓵꓻ ꓔꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴꓸ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓫꓸ ꓗ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴꓸ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓗꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴ ꓠꓽ ꓫꓬꓻ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓡ꓿ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓦ꓾ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴꓸ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴꓸ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟꓽ ꓓꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓺꓼ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠ ꓔ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓫꓸ ꓗ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓙꓳ꓿ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻˍ ꓙꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓚꓰꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓠꓲꓹ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ꓾ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ꓾ ꓛꓳꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓚꓽ ꓚꓽ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓖꓰ ꓓꓻ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓾ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓖꓰ ꓓꓻ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓲ ꓗꓷꓳ ꓙꓳ꓿ ꓖꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓰ ꓔꓬ ꓘꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ-ꓟ-ꓩꓴ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓐꓶ ꓠ ꓝꓲꓸ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱ ꓫꓬꓼ ꓡꓰꓳ ꓙꓳ꓿ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓠ ꓝꓲꓸ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼˍ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓖꓶ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓪ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓑ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓷꓹ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓾ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓻ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯꓹ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓬꓲꓼ ꓖꓰ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓪ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓪ ꓫꓵꓽ꓿ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓘꓹ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓪ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓬꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓬꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓓꓶ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓳ-ꓟꓳ-ꓡ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓟ-ꓡ ꓞꓳ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓠꓯꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓚ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓞꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓶˍ꓿ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓓꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓓꓲ-ꓟꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ ꓔꓲ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓲ ꓫꓬꓼ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔ ꓟ ꓩꓴꓸ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓫꓪ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓰ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ-ꓣꓴ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓳ꓿ 1 ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ 5 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓽ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶ ꓚꓱꓹ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲꓼ ꓙꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ 104 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓽ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓚꓪ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓖꓶ ꓙꓱꓻ ꓢ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓛꓰꓹ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓶ ꓔ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓘꓰꓻ ꓘꓰꓻ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓬꓰꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓷ ꓮ ꓖꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓠꓯꓸ ꓑ ꓞꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓓꓽꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓕꓲ ꓶ ꓟꓬ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ꓿ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓳꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓙꓽ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓧꓳ ꓙꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓕ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓔꓲ ꓖꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓖꓶˍ꓿ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓠꓽ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓬꓼ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯꓸ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓞꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓚꓳˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓓꓻ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓠꓴꓽ ꓞꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓫꓬ-ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓖꓪꓽ ꓓꓳ ꓤ ꓓꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓤ ꓔꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱꓼ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓪ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓓꓵ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿